Kishiki asang. Bajang ya kotsanung. Bekhyah akhikya khyonü Tsingrangba yu khüdu changdanung azengtacho anyüh throcheh lile. Ihsa apüm nengla Paul-nü Romrü yang trahchoba akhi 4 arüh 21. Romans chapter 4 verse 21. Hiroh-i khinung. Tsingrangba-nü tu nyingchocho hütsü tikehnung-e pü abinü nungi müdhele. Tsingrangba-nü tu nyingchocho hütsü tikehnung-e pü abinü nungi müdhele. Adesü hütsüla trodanung shulüm. Johan 14 arüh 3. Johan akhi 14 arüh 3. John chapter 14, verse 3. Ko iba nührü nengdang alicha rungnüm ko khanglang. I khüde linang hütsüla nührüsü linung tsü. I anyüpiu ro nührü nünung. I khüde linang hütsüla nührüsü linung tsü. I anyüpiu ro nührü nünung. Abüdongba yu arangcheh khirü ko yuchirü abinü alaa müwajüng. Bekhyah apümla hiba yu changdanü rore chünye sü mütozah hiba yu arangcheh changdanung dangkhidangnangnü nührü bete yare. Dimapur town nengdang ihsanü lümthing khangla Nagaland la adrong te town khüdu nyümong mükhu nünü ngu zikeh du zikeh tsiba ko khütang tsaba khüdu tsü apa adrong linge Dimapur town la lirüti nengdang Carrying charge gari ihsa Kiphire lang hi khüdunungba 40, 50,000 kherübai. Gari Tata khüdunungba hajar 40, 50, 60 kherübai. Ihsa hajar 2-nü hirübai. Khütang tsaba khüdu tsü. Adesü khütang tsaba khüdu tsü lithroti, apa mama theta lithroti. Gari adela 98% lithroti gari likhangle. Ako khode, aro gari külüpchinung kangnungnang, deacon nü nüpa mahkhang pastor nü nüpa, kuthsi, yang balong pipa, awa aro nengdang, lüpcho yang balong pipa mongkhong chüronung, müthetarü ku khürüla mahkhang hotel la yüpnü gari külüpchinung. Akola nyümong anyüh sangmongba khüdunung. Ta ihsa gari külüpnung shulüm ihsa lithro gari tuji liter khüdu mii müta arübai. Akülüpba tsüla ho sako tsinung ta ihsa lithro tuji liter khüdu mii müta bova külüprübai, ihsa sako Sangtamrü vali ro liba la adrong penü Dimapur town la liba ajingcho adrong lile, tange hiri thing müthehchade, ihsanü ala Tsingrangba khyang anengse jünung tsü ade khing. Dimapur town la ihsa nyitsarü ade du dikeh yale, tange aparü yucho thing müthehchade, ade ku thsako lirüti hi arüh parünü lichoba mah, tange arüh turü ko arüh amürütinü licheko mahkhanglang rocheko bichi kyo yachoba, arüh turü jümürü apüm sakhang pehko, ko ade tsuzarüti hütsüla, tsi naya puisa khüdu mii müpehpü. Turü jümürünü rungnüm yoba jüba la kyashangnü tsuyong lile. Hütsü ihsa Dimapur town la dikeh yachoba. Amünyüulangnü ihsa kuhpi hisü, ihsa te shiki hi linung la, te shiki müyecho mühle. Tunüo ihsa turü ko langnürü arüh athrochehnü, thopinü la la, kitingba mütam la thsange arüh shitüm, kuthsi khyapalongba hütsü bekhyah lichehnü arühnü amübükuh thsa lirocho, ko limih zikehcho aichinü, kuhpi mülinungba, tsarü müthsachonü mülinung thsade, thopinü la la liba, ahirüti arühnü linü arüh hütsüla mübünü yachoba, ihsanü lakh 42-nü hütsü icho, ako hütsüla lakh aikya du yo phepü lakh 65-nü hi licheko. Adrong ngula ihsa turünü licheyoba jüchoba, hütsü iko, aikya du yo pheko lichoba, chenge ihsa, sünüsü rotanung mühle, chonü cho tsingronge kinü tingtinung mühle, künyangnü ihsa hila pümre. Ihsa tsü thsange akhorünü, nguchi atsa nguchiyoba jüchola, chenge ihsa künyang ta lire. Chenge nü bekhyah la ko i bekhyah la amübükuh thsako. Chenge ihsa bekhyah la staff quarter ko khütang develop thsa yoba jüle. Chenge ihsa bekhyah la Naga kang la alih atsa lichehba hiko asi surorü nengdang la crore adrong yo develop thsa hütsülanü lithro ajingcho ngunü kang wünung nü thingke amüla ta hütsütade la alongrinung ke ihsa mülinung, sobepü linung, kuhpümbepü linung, asi surorünü arüh künyangnü hiba lithro tsü notsinung, hütsü ihsa lithro la dikeh wünung yo ihsa apümnü müdhele. Ihsa sobekhang la, icho sobekhang la, nü sobekhang la, ade nü liyaba kuhpi hütsüsü, parü yo kangdunung, nü yo müthsanung. Amüinung ke ihsa Dimapur town la, yucho parü thsang, ihsa yucho thsang. Tsuzarü, shümtsurü, hütsüba tsiking khenung thsa mülipü, turü, sakhang pehpü, yangla lirü shichonü, tsutu janinü, arüh kingta khechoba, yukhe adrong lileko. Kamadio icha ade liyaba kuhpi kutsüsü hütsü kyo shiranung sünü yonung kocho mülita liba limih. Tange nünü liyoba jüba tsü nührü yangrü nührü tsuturü yo ko nü yo. Ihsanü hiba licheh kyo yaba tsü Jisu Khrista anyüpiu müro tashi ichoba nyü mülingesü Sangtamrü yo thsanung ako hütsü tsiking. Hütsüeko chenge. Tsingrangba yuyang, ihsanü himülanyüba tsü ade khai, Romrü 4 ko Johan 14 la, khiko hila, Tsingrangbanü rungnümcho lile, ako hiba Bible anyülanü, yunü khüdu throcheh lile. Tsingrangbanü ihsa nengdang rungnüm jüchong lile. Turünü rungnüm yoba jüchola chenge ihsa hila lire. Aikyah du yophepü. Chenge nü liyaba tsü kümütio. Turü müsenge nü khyang e. Ako hütsüta lile. Hütsü kyo Tsingrangbanü ihsa khyang adikehlanü rungnüm jong yoba jole ko hütsüba rungnüm yoba jüba yang wünung shulüm ihsa kukhiti müküpbai ko. Ihsa nübi akangti müküpbai ko. Sürünü müküprünang arüh yodue. Tsingrangbanü la yoba jole. Ako nü khyang müku yoba jole. Ta sürünü müküpro. Sürünü achangchinü yuje la würo. Arüh yo. Ihsa Sangtamrü ningchara roh-i müpala. Adikehcho-e ko hita du changta nyüre. Ihsa müe müro-e tenü, ih müro-e tenü. Ku atsa adrong tsü Dimapur lungla. Sangtamrü ku atsa adrong likhangcho-e ha. Ta kikhang müli. Bürükheh la züdukhang ko. Limih la liba alih thsachonü, kohro thsachonü, bürükheh la züduko. Ta, ade khai Tsingrangba yu changtanung liro, bürükheh la müzüdunung, dangkhidangnangre. Uwa Tsingrang, nü khyang anengse amüla jüre. Ihrü tu müla, nyümong khüdu khanglang khüdu, kang khüdu khanglang khüdu, bekhyah nyümong khuji, nyümong mükhu, müba müding, akang liwüba hi, limih shutsa la tsü te khing linung du mah ta nge lete nengdang nünü ihrü khyang rungnüm jüliba, hütsü nguchehnung khyanglang ihrü müküptarü thsachonü, hi nengdang nü yu khüdu changtanung müküpde, ihrü nyüpa müipi lasih king khangduchang, nangkhi khangduchang, ako nü chahnü amüwanung ngunung. Nü müli iyare, ta nge ninglangnü, lümlong jübong chikhibong tsüla nü thsachonü, nünü rangnü hiba kula pümrü lasih king la chota amüwanung ngusohngpü, nü kheh la piyo jüre, uwa nü lümcho roh-i du thsaang. Amen. Khode kang anyüh li tsiko, ihrü Sangtam lithroti la, pastor san nyarüti Holy Land lang wübai ko thongchehcho. Dangkhidangnangnü yingko, ako hütsütade, langnürütinü apüm müshonü, tuturü nguchikyanungnü nguchikyako, ihrü tsüla müchong khüdi, tsi hütsütoto thsadale, he ko yocho nyicha. Hütsüba bekhyah la station chingnü he ko yocho nyidu wü. Akola apüm khütangpü. Ninglangnü ko alilanü. Langpapa la mülitanü wü khode Holy Land la yechocho. Kari yingchong yarübai. Ihsa Indiarü kari roh-i mah. Khüdu pinü standard pü yingchong yako. Hi nührü nengdang rungnüm yoba jüba tsü. Ihrü künyangnü hütsüla pake pümko. Ade süwürü, mütüm khüdu chirü, gate khüdu, lurü khüdu khunung thsade, kari müli chirü, nührü ade hütsüba kari la züdunung ko arühnü no tsinung. Müli, müli, mülitanü, müchong khüdi ihrü la bekhyah bichiko, müchong khüdi ihrü la yocho nyi ihrü palu pa gate la biba, kyukyu la biba, passport, hütsü du müchasohnungbai, hütsü müli khanglang changkako. Hütsüko hütsüba ticket passport tu tsü te tsü hiko ihrü langnürünü. Nyümong münga thüro dashi. Nü münüronü Jisu Khrista rüchiba mütüm ko hütsü bekhyah lirü mütümti apüm thing künyang mong rüchiko longchoba ade dashi münüchare ko adrongbi ihnü ihsa lithro la sü changtako. Atsiba Tuesday pariba anyüu nyümong, lede ihrü staff ti fellowship lire lümkha, ako ihsa yola kukhi khüdunü ai. Ihsa staff ti nührü lede Tsingrangba nguchi nguchirü ha ta nge thosha apüm hita tu müpa müting tu pamaling tu liba tsü khüdu bila relax thsa kyashangnü mütüm khüdu yang no wübai. Hütsüko khüta ko yode, künyangrü ko ihrü, aya. Sünü hita yorü mühle ko ihrü staff ti, künyangnü longphinü, yachoba, akang la müngu thingchoba, ihsa lilang lirü la adrongbi, wükonü thingko, thingko, thingkoba yusi rorüba. Ta hila ihsa staff ti la khodesü müngu thingchoba Kaziranga lang no wünung ihrü bai. Hütsüko khütang künyangko ihrü. Akonü la Kaziranga lang no wünungba arüku khinü NL010 government gari asang arrange thsachoko ihrü khyang. Künyangnü, anyangya hütsütoi bachila nü, ihrü la yocho nyitu roko, amübükuh chiko, fellowship nyangyo. Hilanü dangkhidangnang khyükonü, shemüsu choba, ke achangsho, ko Kaziranga ke chiko. Khode ihrü chichonang, safari asang, rungnüm chungba, yoba jürebai, hotel kubete. Khode ihrü müta chocho, hotel Abüdongbanü ihrü künyangse. Tsiyo khu rungnüm yoba jüba breakfast khütang tsü tüpko, hütsü tsuba NL010 asang, hotel kubete mütong papa Kaziranga ayunglang rüchinungba safari asang la, ihrü pake pamko künyangnü, konda anya sang longnyüpnü, thing, Tsingrangbanü thicho kanglongrüti ko limükyati, akang la müngu thingchoba, wünü arüku khinü künyangnü no thingko roko. Hotel la züduko, tu tsunyere yongyere nang apüm chingtsuko. Abüdongbanü la mümüdheba youth pastor nü. Rosgulla angiya order thsali. Para amükangnü tüpnungbaiko, ihrü tsunyecho ching. Longnyüptsuko ihrü tsü, tsisa nung mühle. Apunü sa pehjüko. Künyang, shemüsunung thsade, hotel Abüdongbanü. Künyangnü ihrü apüm khyang risarünü hita jüba tsüla chünye ako shiro thingrübai. Arüh Assamrü khümsa, atsauba ihrü khyang roli, ahung la la soli, ihrü chingla tsü. Amüwa khirüba tsai arüh hütsü ya. Müpachali. Ya, dikehre cho khyanglangnü, khümsa la jüba dunü, arühnü müparübai, sharübai. Apa künyangse, ihrü chodaba nü he, eba yoba, gari asang la tsü pake pamba long, müyaba chila, chicho, atsiba Tuesday nyümong dikehcho. Ihnü, lango nengse nengkhong nengdang mah, ta, kuchi khüdunü, dikehre nengdang, nguchi atsa nguchicho hütsü du mah apa, rungnüm yoba jüba, tu, ihrü müling müchoi langlang, lang mümüdhe, müwo thingba tange, gari la, arüh lede würü thsachonü, bechola rungnüm yoba jüba apüm thing mükang rüchiba ihrü lümkhünung phamüling tusü mühle adikehcho. Hütsüko Abüdongba Tsingrangbanü rungnüm chong yoba jüba limüdüm yang Abraham te. Abraham, shemüsung ako ihnü nü müwajünungnung nü la yocho nyidu wangnü. Ako Abraham nü heko shemüsu wücho khyanglangnü chünye tashi Israelrüti limihnü dangchinü. Abraham chahnü trahchoba yucho arangcheh. Israelrüti te, Israelrüti sapaiti shemüsung wü khütang, ihnü nührü tronung, nührünü ako ngunung, ako yocho, Israelrütinü yocho nyinü, shemüsu wücho, khütacho, Abüdongbanü trocho, rungnüm chong yoba jücho, adikehcho. Chünye, Abüdongba Jisu Khrista jingte ihsa apüm ihsa suroh-i lümthing khangla. Khristanü ihsa khyang rungnüm yoba jüba hitoi nyümong mükhu. Tsingyurü babanü yo, yathri baba lanü ngusoh, Bible lanü ihsa te thongu, müdhenü Abüdongbanü ihsa khyang rungnüm yoba jüba ninglang yanglih tsü hieko, ako yocho kyonü ih akang la. Nührü te tu tsingyunung mahrü tsü, khüta khüta nge ite ngusohng, ako ihnü dangkhidangnang yachoba, yuzi yocho kyonü, ihnü ninglang yanglih khütao, müzüdu tange nguko tbakham, mümemi khütao, müzüdu tange mümemi sü ngusohko, bekhyah anyüla. Lile ko ninglang yanglih, Bible la, ih nührü nengdang alih chah rungnümnung würe ko, ako khode alih chah rungnüm thümnung nang, nührü nünung thali ronung, ako yoba ninglang yanglih tsü, ih lede, ihnü akang yuzi jücho kyo. Longkhim la lide, tsila hobo konda anya sangda shi, ating, adila sobe ba lide, ih wükonü hütsüla thongucho. Ako hütsüba tbakham khütang tsitsa ngusohko, ayunglang apümnü, Lango müngucheh khüdu la ngusohcho kyo. Bekhamla mümüta yota ayong lang to hütsü apüm amilang nü ngusohrübai along minung ke lile ko. Ihnü hila roko adesü khanglang, nünü ninglang yanglih ngusohko khang ihnü yuzirüti te, mümemi lile ko tu khüta yuzi jünung mah arüh tsü. Ngusohng ha, Abüdongba ko yode, romang khüdu, yujeba, ih nowüchoe ko. Ako, hütsüba mümemi müchie de, ihnü nührü te yoko. Asürü liba, mütüm, hütsü ako chisohchoe ko. Hütsünü ihsa tsingyuda roba tsü, atsa ararü, tsangnang müko mürorü, longri lirü, ya, tütunung ko tüpehje he. Arüh tsü khakujüjo tong he. Abüdongbarü bekhyah rode, arüh sünung, mülongriba tsinung tsü. Atü, Delhi langnü, tsuzarü khüdu süko, nolongcho, ako nolongba airport lanü tsada baba lechonü, associate pastor ba khüdunü airport lanü arüh mülungnü nüchonü, hi jüroko, achinglang jüro, asürü kula yingda yako, ako thingde, nye thanye kunu, azarü nye thanye nü müyanglongrübai, asürü tsü. Khütang chingring ke, asürü la süko longrirü, tange chingring ke, müyanglongba, parü limih lanü, ayeba lanü, phamüling hitoi linge, müyanglong kuta, chichapa, pechapa, funeral service tikehchoba, ate thali lümcheh rorübai. Khütang yoba jüba, ya lüpcho atsa khüdu ko alongdi müli süngesü, kuchi nolong jüba atodarü atsa. Tu atsanü sücho, stroke thsacho, hütsünü sücho eko yusi yuchicho. Atsa ararüti, ako amüinung ke stroke thsako, müiko atsaula nowü thingsohde, thola, ashe tsorüpko, ashe nüjingko. Operation thsanung tsü 50-50, kangnung kohle, mükangnung kohle. Ta nührü müsi mükyang, nührünü operation tsü thsae khanglang, 15 lakhs tsinung e, hütsü rungnümnung konung mükonung ko tsingdhingcho, alang mühle. Lakh 15 tsinü operation thsanung, tange hütsü mii 50-50. Ihsa kukhiroi thsachonü alongdi mühle khutsiko. Tange Abüdongba Jisu Khrista-nü nü khyang rungnüm yoba jüba tsü hütsü kyo phamüling lirü apüm kyashang sohnung shulüm. Hütsüba mütümla tsü lakh 15 müchingnung. Atü tharang beba tsuzarü khyang lakh 15 müchingnung. Hütsüba kulala Abüdongba Tsingrangba-nü tronung. Ako, mümemi amünyi müchide, asürüti, arüh phamüling, arüh alongri, ite changdaba tsü. Asü lila hi, ih khyang ngusohba aichinü, arüh color minü, ihsa color hi mükyo, pa tsü khüdu müli pehre. Akola, arüh alongri apüm. Lango develop hiwüko changdanung roda choroi. Ih yang shibülung müsurü arüh alongri aya achinguba. Ininü ih tsü rükuchoi langla ih müsaba khali ininü ih tsü mürükuba ih süsohchoi. Ini tunü ih tsü mürükuba, ihrü turünü ih tsü mürükuba. Ihrü ku Abüdongrünü tsü mürükuba ih süsohchoi ko, amüla asü khyang müchehchoi. Complain after complain. Ite yochoba ade dashi lümkehle ko. Ako hütsü akhi kya wüba. Artanung ke mii mühle turüba hütsü tuo. Nünü yoba, mümemi tsü hütsü ko. Amünyi wünung alang mühle, mümemi lile re. Hütsüsü nyitsarü nengdang külüpjücho. Ninglang yanglih lile, hütsüsü nyitsarü nengdang külüpjücho. Lang anyüh. Hütsüeko Abüdongba Tsingrangba-nü. Atikehlanü thri yoba jüba anyüla tsü würiri. Amüi shangrü tsüti. Ako hütsü ihnü. Yuzi. Yujeba lile. Ngusohko. Ih süpü khanglangla yuzi jürü aparü thsanung kohle. Ta ipunü tsünü, ihnü nguko ko ihsa nyümong khüdu khüta khüta nge hütsü anyüh yola. Ninglang yanglih mahkhang mümemi anyüh khüdu mahkhang khüdu lang tsü ih tsü würiri khüta khüta nge. Hütsüeko Abüdongba Jisu Khrista-nü rungnüm yoba jüba. Kuyang tsü wünungba nyümong mükhu kukhidi müza müki tsüngnü ako Tsingrangba yu tsünü ihsa te changdare. Limih la liba nü kuhpi, limih la liba nü kuh, limih la liba nü kari, limih la liba kuthsi kohro, limih la alih te khing, hila. Turoi turoi lih te khing linge. Atikehlang yocho kyo, ije sü khanglang, tsuzarü, mahkhanglang shümtsurü, mahkhang aparü yo kangpehnung, hütsü nü kuthsi mah. Bekhyah khikya müshosohrüba, hütsünü. Ihnü adrongpi ya lümthingde. Aya, kuthsa yange hiba kuhla, ih kang sangre, la mülichehnung tsü, tsuzarüba khüdupi lümthingde la. Kuthsa yange kang sangre la hila mülinungba, prime time, tase ze apüm. Lithro kuhla du lih changka khu, shizi kupümnungba, nengdang du thsarüba, khüdupi lümthing khangla. Tsuzare, lede nengdang mah, lede nengdang la ade ihnü dikeh yaba ih Tsingrangnü, ninglang yanglih la khüi thsa yaro, thsa yoba jo liro, hütsü tue, ihsa apüm nengdang, Abüdongba Jisu Khrista jingte, ihsanü yuje la akohngu nohlüm mütsa kyo, wünung, yuje mah. Nünü nguchi atsa nguchirü tsü limih la müwajünung ko. Limih la müwajünung. Parü Tsingrangba chah müyudsirü mii müwajürü tsü. Khüta khüta nü nguchingang nü khütang müwa, nü alih müwajünung, kuthsirü müwajünung, tsuzarü müwajünung, lüpcho müwajünung, ta hütsüla limih kuthsi kohro, hütsüba müwajüba tsünü, Khrista-nü rungnüm yoba jüba, ninglang yanglih tsü jingchonung mah ko, tengi münü. Hütsü jingchonungba müküp, amüwanung tsüla pehjüng ko yoroba mah, limih amüwanung tsü tsatale, ta limih amüwanung nguba Tsingrangba-nü müwajüya aya, hitoi müwajü ko chünye sü, hitoi müwajü ko ko thsaba hütsü, ninglang yanglih wünung nengdang müwajürüba mah. Nünü yuje cho nguchi, nünü müküp nguchirü tsü, nü nguchingang limih la lide jüchongrüba tue hütsü, nü nguchingang. Tange yujeba kuthsi ko amüwanung tsüla, nü lede nengdang ninglang yanglih, rungnüm yoba jüba, hütsü tue. Limih amüwanung tsüla pehjüba tsi tunung. Hütsüeko ihsa apümnü, Abüdongba-nü nyingcho yoba jüba, kuyang müwütashi, müküpnü Khrista yola, limih amüwanung chah, jekehba, ihsa, künyang kashi khangla. Chünye ihsa alih te khing, chünye ihsa akhi amüdhe, chünye ihsa tsü lichoba, hichah, tümpiba, hila ngakeh ko likhang ang, amüwanung la, ngasehnung, müza mükinü. Amüwanung tsü biba, mümemi wünungba, müza mükinü. Lede nengdang, Abüdongba-nü rungnüm yoba jüba, kuyang wünungba, rüti ko ihsa, Abüdongba Jisu Khrista-nü, nü khütang müichonü. Hiba amüi tsünü, nünü turoi, turoi, tsera chinge, ade dashi riki, ade dashi riye, khümcho müwajü rorüba du mah la, nyitsarü langla, ya, hütsü tunung, ako müthehchade shocho, larüpeh, lanüpehnungba, akangti ihnü nü khonü. Müza mükinü he, Tsingrangba amüwanung la, yuje la akohngu wünung. Tsingrangba-nü nü müiba hi, hitoi müiba hi tu thsachore. Tsingrangba-nü ih hitoi müiba hi tu thsachore. Hitoi Tsingrangba-nü langnü tro, müiba ihnü khükhurü ngacha, khükhurü kangli pehkhangla, Abüdongba-nü nü ying khüdi pehjünung ko, Abüdongba Jisu Khrista jingte, yuje la akohngu nohlüm mütsa kyo, khode, Tsingrangba amüi nengdang lümthingrünang, Kihchi kihdi apüm, ngaki ing, shisai kang, thanye, mütha khangnung epü khila yocho kyo, Abüdongba amüi tsü tirü ko, hiba amüi la, Abüdongba shirünung müküpnü he, kukhidi, ako Tsingrangba yu tsünü, khütang tsitsa, ihsa te yo lile. Isaiah yireba asang la, Tsingrangba amüinü, nünü nguchime thsamenge nü khyang mülang pehjünunge, ako yo lile. Nü tunüsü yuje la yangchikhang la, nü tunüsü yuje la Abüdongba te yokhang la, nü tunüsü Abüdongba jingte yuje cho tsehkhang la, nünü nguchime thsamecho adicho bekhyah la hi apüm mülang pehjüba, nü khyang rungnüm yoba jüba, ninglang yanglih tsü chichehnung, nü shari ko wünung ko. Hütsü du mah, tange, nühnü tusü yochongi Abüdongba jingte thali rokhang la. Nühnü tusü yujeba langla tsü tsükhang. Nühnü shitaba münyi tsü Abüdongba Tsingrangba-nü mülümchehnung. Nü chopehnung, tusü mütsa müchokyo, münguchi müchokyo, mücho müchokyo, Abüdongba-nü mülang pehjüko, ko nü chopehnung. Asi kangnü, lede tsü du lichoroh-i, Abüdongba-nü nü chopehnung, nü münyi tsüsü. Ko ninglang yanglih yang tsü nü novanung. Isaiah yarepü müyala. Amüwanung tsü tirü ko, nü ta chah amüwa mükhakehjünung. Ako yo lile. Ijü tsak te khing müwa künyang liba hituma. Ijü nengdang, Abüdongba-nü kuthsa yingjechoba hütsütuma ta, ijü sünge, ijü ta chah, ijü amüwanung tsü mükhakehjünung. Abüdongba rü amüwanung khode mükhakehjürünang, tsunge mütsukhang he, yonge müyongkhang he, amükangnü ro tunung, poyo tunung. Abüdongba rü amüwanung tsü hütsüta shi. Hütsütuma tange, lede changta rochokyo, Abüdongba-nü nü müipehrü tsü, abi müyotala, nü neng tsü thapehko, rübaire. Abüdongba müirüla abi müyotala, nü neng tsü thapehre tsü, nü chonung tsü alang mühle. Tsingrangba-nü lede tore, Tsingrangba-nü lede langnüre, ko abinü thingke tsü, ihnü atüm ko iwanyü, alih songsong lanü külüpba, ihnü thicho nyü khüdu mümemilang tsisohnung mahrü tsü, ako ninglang yanglih, nü nengdang külüpjüba, hütsünü yingyalenung. Nyümong mükhu mümemii nü nü tsichidu tsichirü, ako hütsü khyang, ko chehsohba, limih shang khüdula, kikhang li müli khüdu, ihsa li yarü thsachonü, ninglang yanglih nü, nü nü mürü yingyaleko. Limih nguchila aro bekhyah bengnü, limih khyang aro müsijangnü, limih tenü za, Abüdongba Jisu Khrista rü yanglih nengdang nohlüm mütsa khyangnü. Nü nengdang, ninglang yanglihla, pümji, book thsapehjüko, ticket kati pehjüko, ako Abüdongba-nü yingyale, ako hütsüba, nü nengdang pümji, müku yoba jüba hütsü, nü müyangrünüsü mümüdhe, nü ta nüunüsü mümüdhe, nü rorünüsü mümüdhe, Abüdongba ko nü jüdunü müdhe tsürü chiba tsü, imo ko rocho tsinungba, amünyinü müküprü thsachonü. Abüdongba jingte yujela ako ngutsenü. Nü khyang müku yoba jüleko. Ninglang yanglih kuthsa yoba jüle. Ako hütsü nünü müküpcho dunü ngunung mahla. Aparünü müjüchehnung. Lumüthi colony la sürü lirünang ihrü la lede. La khu la la rü tsü atsiba, kang achangkalangnü, ade dashi khütang Sam Bazar tsü develop thsanü, zikeh nü mülalüp thsanü kutsü tsakeh tsakeh, alung nyüpnung keh zikeh tsiyale, Sam Bazar zikeh choba, ako hütsü arüh tsutu khüdu yo tue rübai, Lumüthi, atsiba la yo choroh-i, Lumüthi apu tsü, Assam Sipai Lal Thupi yocho. Ako la Assam la constable nguchiya choba, abi nguchiyade, hütsüba colony apüm apunü, mükuchehpü, lurü külüppü yobapü, apu la sohpeh. Apalang, khüdubinü alih mükyah. Amüla liche yobapü apu la sohpeh ade, arüh tsurü ko shümtsurütinü, hütsüri khyünye mükhyükhang, yocho kyonü, company khüdunü, atha langtheng khaiba mütamnang, company arangcheh khüdunü, arüh Lumüthi shümtsurü khehlanü, alih crore 20pü müyanü iko. Arüh jünirüti, tsi jükhang tsukhang berünung, Dimapur town la ku thsajong lichoba, nührü apüm liche khyangnü, pü amung azibanü yo. Arüh pastor ba khyang, akhudi thra, thre amüpü khiri thsa, gari atsa licha, hila müyuchiba lichoba, ihsa associate pastor nü yochobai, hütsüba tsilanü licha. Ako la jünirüti, alih bidali, ade arüh, liba mütam khütang develop thsatsiyaba tsü, adikehlang yocho kyonü, au Lumüthinü, liche yoba jüba, roche yobaba lila, asi surorü künyang tsu yong würüba. Ta nyümong khüdu, limih changa dela hütsüsü, chapeh dunung. Tange ade, Bible nü ihsa te yoba tsü, Abüdongba-nü nü khyang liche yoba jüba, müku yoba jüba, pümji tsüla, nü müro tashi, hi nü nengdang, ticket kadi bejüko, nü müro tashi, hütsüba pümji tsü ating hita du yoba jünung. Nü nengdang müku yoba jüle, nü nengdang yoba jüba tsü, nyümong müku, hütsü yang roro müroro ko, Abüdongba Jisu Khrista nü mürase, nü tseba, ako nü nguchiba, nü choba, apümla, hütsüba pümji tsü, pare khyang müjüng yarü tsü, hütsüba Abüdong tsü pare mütsa song yarü tsü, nü yingdu yingreba, amüi sa nü tsadi, tueba hütsüba pümji liche yoba jüba Abüdongba-nü, nü hütsü yang mübü nyürore, amünyi khyang tueba koche sorore, hütsüba conference la, ninglangrü conference la, nü zenung nengdang müküp nü, nü akang rase nü nyümong müku nü kukhi rase tsingre, Abüdongba Jisu Khrista nengla ihsa khi khüdu thsanung. Music ministry tinü, nü khonü, khi shi khi, tsianya, mükyeba asang, tsü khangtu, thsanung. 223. Hütsüba ticket book thsako, yoba jüba la, wünung nengdang, khüdu ko müya, adikeh ko achangka. Music ministry tinü, nü khonü, hiba khi hi, khüdu ko achangka. Christian müzanü tsing he, ko hiba khi hi, thsanung ihsanü, hiba khi hi. Nü khyang pümji yoba jüle, pü tsü yocho roh-i, nü rorünüsü mümüdhe, nü shangrünüsü mümüdhe, ta Jisu Khrista tunü nü khüila pümnung hütsü rungnüm yoba jürü thsachonü. Müza müki akang linü. Hiba shang roh-i, hiba limih roh-i nührü akang ta linü. Abüdongba Jisu Khrista te yuje cho ako ngu nohlüm atsa kyo. Aparü la künyang longpi linge. Arüh nengdang, hütsüba pümji müku müyoba jüko. Tange nü nengdang la Khrista-nü pathsa pümji müku yoba jüba. Nyümong müku hütsüba pümji yang nü müro lo-o pü Khrista-nü nü thing yalenung. Nühnü la Khrista müngu, nühnü la abi müthingcheh, ta abinü la nü tu nguchiro, nü khüde würo, apüm thingnü, nü nguchi apüm, ta apülung yalenung. Hütsüba pümji müchitashi, hütsüba ninglangrü choir pümji müchitashi, künyang longpi ako ngu, achangka müliba, yangli jingchonung, kukhiti, nü abi akangti, müküpnü he, Johan thüre müyela yochoroh-i, "Ih nührü nengdang alicha rungnümnung würe, ko khode Ih alicha rungnüm thümnungnang nührü nünung. Khrista limih la rochoroh-i abi thali ronung." Ronung ko, ako nü notsinung. Müchangkaba yanglila nü künyang pehjünung, limihla nü künyang linung, ninglang yanglila sü nü künyang linung. Hütsüba yanglila züdunungrü, amüi shangrü züdi, mütozah ihsa yamüsunung. Abüdongba Jisu Khrista jingte yujela akoh ngutsü wünung mükapnung ko, hiba yu khüdunü changdare, khüdunü yuchiko, ayuchirü apüm Tsingrangba-nü müwajüng, ihsa müchang yanü nü mahnung. Yudsirü züdi. Adikehlanü Abüdongba Jisu Khrista lümchung tikehsohnung nü throcheh lile. Hütsünü Paul-nü sü hütsü müdhenü yudsirüti te khütang tsitsa yo lile ko Paul-nü sü Abüdongba Tsingrangba-nü tu rungnümcho liro hütsüla khüta khüta nge ngunung nyümong khüdu. Khüta khüta nge nguriri, khüta khüta nge hütsü chiriri. Tsingrangba-nü tu nyingchocho, nü khyang jünung. Hütsü tikehnung-e pü abinü, longi müdhele, ninglang yanglih jünung-e pü nyingchoko, hütsü tikehnung-e pü Abüdongba Tsingrangba abinü müdhe nü yingyalenung. Bekhyah atingla. Tabe, Abüdongba Jisu Khrista jingte, yujela akoh ngu, nü akang li yadinü, Abüdongba shirüchung, ako Abüdongba yola, künyang longpi, nü linung, atu, nührü tsurü shümtsurü, hütsüla, ziyonung, ako hütsüba amonung la wünung. Chünye ihsa kuthsi koro, limihla liba nü nunguba hila, bekhyah akhi kya nengdang, ako lede nengdang mah, ta nü nengdang, yujeba, pümji alicha, Abüdongba-nü rungnümcho lile. Hi müchide, atsa tsa pümling, ayati langbaba ronung, hiri apüm kocheh wünung, Abüdongba-nü ihsa trorü kulangnang ko, ihsa müchangnü, dangkhidangnang, hiba amüba kangdire.